ᱥᱟᱱᱟᱢ ᱠᱚᱜᱮ ᱥᱟᱹᱜᱩᱱ ᱫᱟᱨᱟᱢ ᱟᱨ ᱢᱤᱫᱴᱮᱱ ᱱᱟᱣᱟ ᱵᱞᱚᱜ ᱨᱮ᱾ ᱡᱷᱚᱛᱚ ᱦᱚᱲ ᱪᱮᱫ ᱞᱮᱠᱟ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱯᱮᱭᱟ? ᱟᱥᱟᱭᱫᱟᱹᱧ ᱵᱷᱟᱜᱮ ᱜᱮ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱯᱮᱭᱟ, ᱟᱞᱮ ᱦᱚᱸ ᱵᱷᱟᱜᱮ ᱜᱮ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱞᱮᱭᱟ᱾ ᱛᱚᱵᱮ ᱩᱫᱽᱜᱟᱹᱨ, ᱟᱨᱦᱚᱸ ᱩᱫᱽᱜᱟᱹᱨ ᱠᱟᱱᱟ, ᱟᱨᱦᱚᱸ ᱥᱤᱛᱩᱝ ᱫᱟᱭ᱾ ᱦᱚᱞᱟ ᱢᱟᱸᱫᱷᱮᱨ ᱫᱟᱜ ᱠᱮᱫᱟ, ᱟᱨᱦᱚᱸ ᱥᱤᱛᱩᱝ ᱫᱟ᱾ ᱛᱮᱦᱮᱧ ᱜᱩᱢ ᱥᱮᱛᱟᱜ ᱵᱮᱲᱟ ᱫᱚᱭ ᱨᱤᱢᱤᱞ ᱞᱮᱫᱟ, ᱟᱨ ᱱᱮᱜᱼᱮ ᱥᱤᱛᱩᱝ ᱫᱟᱭ ᱦᱮᱸ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱠᱷᱚᱱ᱾ ᱟᱫᱚ ᱩᱫᱽᱜᱟᱹᱨ ᱦᱚᱸ ᱵᱮᱥᱤᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱩᱫᱽᱜᱟᱹᱨ ᱠᱟᱱᱟ ᱫᱚᱢᱮ ᱟᱨᱠᱤ᱾ ᱟᱹᱞᱤᱧ ᱫᱚ ᱱᱚᱜᱼᱚᱭ ᱛᱩᱯᱩ ᱥᱟᱯᱷᱟ ᱠᱟᱱᱟᱞᱤᱧ ᱵᱟᱱᱟ ᱦᱚᱲ ᱜᱮ, ᱵᱟᱵᱟ ᱛᱟᱹᱞᱤᱧ ᱫᱚ᱾ ᱟᱨ ᱤᱧ ᱵᱷᱟᱹᱭ ᱚᱱᱛᱮ ᱦᱮᱡ ᱤᱫᱤ ᱞᱮᱫᱮᱭᱟ ᱵᱟᱵᱟ, ᱟᱫᱚᱭ ᱟᱹᱜᱩ ᱦᱚᱴᱚ ᱠᱟᱫᱮᱭᱟ᱾ ᱵᱟᱵᱟ ᱫᱚ ᱡᱟᱹᱯᱤᱫ ᱥᱟᱱᱟᱭᱮ ᱠᱟᱱᱟ, ᱡᱟᱹᱯᱤᱫ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ᱾ ᱳᱭ ᱡᱚᱱᱱᱚ ᱢᱮᱫ ᱠᱚ ᱪᱮᱫᱠᱟ ᱰᱷᱚᱞᱚ ᱰᱷᱚᱞᱚ ᱧᱮᱞᱚᱜ ᱠᱟᱱ ᱛᱟᱭᱟ᱾ ᱟᱨ ᱱᱚᱰᱮ ᱫᱚ ᱤᱧ ᱢᱟ ᱛᱩᱲᱤ ᱛᱟᱥᱮ ᱦᱚᱴᱚ ᱠᱟᱫᱟᱭ, ᱞᱟᱹᱭ ᱠᱟᱫᱤᱧᱟ ᱧᱮᱞᱟᱜ ᱢᱮ, ᱵᱟᱠᱷᱟᱱ ᱥᱤᱢ ᱠᱚ ᱡᱚᱢᱟ᱾ ᱚᱱᱟᱜᱤᱧ ᱧᱮᱞᱟᱜ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ᱾ ᱟᱨ ᱱᱚᱛᱮ ᱢᱤᱫᱴᱮᱱ ᱤᱪᱚᱲᱤᱧ ᱛᱤᱭᱳᱜ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ᱾ ᱱᱚᱣᱟ ᱠᱟᱱᱴᱷᱟᱲ ᱫᱟᱨᱮ ᱨᱮᱫᱚ ᱦᱟᱱᱟ ᱫᱷᱟᱣ ᱠᱷᱚᱱ ᱠᱚᱥ ᱵᱟᱝ, ᱢᱟᱱᱮ ᱠᱟᱱᱴᱷᱟᱲ ᱫᱚ ᱫᱚᱢᱮ ᱡᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱠᱤᱱᱛᱩ ᱠᱚᱥ ᱵᱟᱝ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱳᱭ ᱡᱚᱱᱱᱚ ᱤᱪᱚᱲ ᱠᱟᱛᱮ ᱜᱮᱞᱮ ᱡᱚᱢᱫᱟ᱾ ᱳᱭ ᱛᱟᱦᱮᱱᱟ ᱢᱤᱫᱴᱮᱱ ᱵᱟᱨᱭᱟ ᱠᱟᱛᱮ ᱛᱟᱦᱮᱱᱟ, ᱛᱟᱦᱚᱞᱮ ᱚᱱᱟ ᱫᱚ ᱟᱫᱚ ᱪᱮᱫᱠᱟᱢ ᱡᱚᱢᱟ? ᱚᱠᱚᱭ ᱦᱚᱸ ᱵᱟᱢ ᱠᱩᱲᱟᱹᱜᱼᱟ᱾ ᱳᱭ ᱡᱚᱱᱱᱚ ᱤᱪᱚᱲ ᱠᱟᱛᱮ ᱜᱮᱞᱮ ᱡᱚᱢ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ, ᱢᱟᱱᱮ ᱡᱚᱢ ᱠᱮᱫᱟᱞᱮ, ᱟᱹᱰᱤ ᱩᱥᱛᱟᱹᱨ ᱞᱮ ᱡᱚᱢ ᱠᱮᱫᱟ, 10-12ᱴᱤ ᱠᱷᱚᱱ ᱦᱚᱸ ᱡᱟᱹᱱᱤᱡ ᱵᱮᱥᱤ᱾ ᱟᱨ ᱱᱚᱜᱼᱚᱭ ᱩᱞ ᱫᱟᱨᱮ, ᱢᱤᱫᱴᱮᱡ ᱩᱞᱤᱧ ᱛᱤᱭᱳᱜ ᱠᱮᱫᱟ᱾ ᱱᱤᱭᱟᱹ ᱩᱞ ᱮᱠᱫᱚᱢ ᱥᱤᱢ ᱵᱮᱞᱮ ᱥᱚᱢᱟᱱ, ᱦᱚᱯᱚᱱ ᱦᱚᱯᱚᱱ, ᱠᱤᱱᱛᱩ ᱡᱚᱢ ᱨᱮᱫᱚ ᱟᱹᱰᱤ ᱴᱮᱥᱴᱤ ᱜᱮᱭᱟ, ᱫᱚᱢᱮ ᱥᱤᱵᱤᱞ ᱜᱮᱭᱟ ᱱᱚᱣᱟ ᱩᱞ᱾ ᱟᱨ ᱧᱮᱞ ᱯᱮ, ᱤᱧ ᱫᱚ ᱩᱞ ᱵᱟᱹᱧ ᱡᱚᱢ ᱮᱫᱟ, ᱳᱭ ᱡᱚᱱᱱᱚ ᱵᱟᱹᱧ ᱜᱮᱨ ᱮᱫᱟ᱾ ᱪᱷᱟᱲᱟᱣ ᱠᱟᱛᱮᱧ ᱩᱫᱩᱜ ᱟᱯᱮ ᱠᱟᱱᱟ, ᱵᱷᱤᱛᱨᱤ ᱨᱮ ᱛᱤᱱᱟᱹᱜ ᱮᱠᱫᱚᱢ ᱴᱚᱠ ᱴᱚᱠ ᱥᱟᱥᱟᱝ ᱜᱮ ᱵᱮᱞᱮ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱚ ᱮᱠᱫᱚᱢ, ᱢᱟᱱᱮ, ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱤᱧ ᱛᱤᱭᱳᱜ ᱠᱮᱫᱟ, ᱞᱟᱲᱟᱣ ᱠᱤᱫᱟᱹᱧ, ᱟᱫᱚ ᱧᱩᱨᱦᱩᱭᱮᱱᱟ᱾ ᱮᱢᱱᱤ ᱛᱮᱜᱮ ᱵᱮᱞᱮ ᱩᱞ ᱫᱚ ᱡᱩᱫᱤᱢ ᱞᱟᱲᱟᱣᱟ ᱰᱟᱹᱨ, ᱟᱡ ᱛᱮᱜᱮ ᱧᱩᱨᱦᱩᱜᱼᱟ ᱚᱱᱟ ᱩᱞ᱾ ᱫᱚᱢᱮ ᱩᱞ ᱦᱚᱸ ᱡᱚ ᱠᱟᱱᱟ ᱠᱟᱹᱴᱤᱡ ᱠᱟᱹᱴᱤᱡ ᱟᱨᱠᱤ, ᱞᱟᱦᱟ ᱫᱚ ᱟᱨᱦᱚᱸ ᱡᱚᱜ ᱛᱟᱦᱮᱸᱫ᱾ ᱰᱟᱹᱨ ᱞᱮ ᱢᱟᱜ ᱟᱠᱟᱫᱟ ᱱᱤᱭᱟᱹ ᱨᱟᱵᱟᱝ ᱥᱚᱢᱚᱭ, ᱟᱹᱞᱤᱧ ᱞᱤᱧ ᱦᱮᱡ ᱮᱱᱟ ᱛᱚ ᱵᱟᱵᱟ ᱛᱟᱹᱞᱤᱧ, ᱛᱟᱦᱚᱞᱮ ᱟᱫᱚ ᱩᱱ ᱥᱚᱢᱚᱭ ᱰᱟᱹᱨ ᱞᱮ ᱢᱟᱜ ᱠᱮᱫᱟ ᱨᱟᱪᱟᱨᱮ ᱥᱤᱛᱩᱝ ᱵᱟᱝ ᱦᱚᱛᱮᱡ ᱛᱮ, ᱟᱨ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱫᱚ ᱫᱚᱢᱮ ᱥᱤᱛᱩᱝ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱨ ᱩᱞ ᱠᱚ, ᱩᱞ ᱛᱤᱭᱳᱜ ᱜᱮ ᱦᱩᱭᱮᱱ ᱛᱤᱧᱟᱹ, ᱠᱟᱱᱴᱷᱟᱲ ᱫᱚ ᱵᱟᱹᱧ ᱛᱤᱭᱳᱜ ᱞᱮᱫᱟ᱾ ᱟᱨ ᱧᱮᱞ ᱫᱟᱯᱮ ᱪᱮᱫ ᱞᱮᱠᱟ ᱩᱫᱽᱜᱟᱹᱨ, ᱫᱚᱢᱮ ᱩᱫᱽᱜᱟᱹᱨ ᱠᱟᱱᱟ, ᱫᱚᱢᱮ ᱜᱮ᱾ ᱥᱤᱛᱩᱝ ᱦᱚᱸ ᱵᱮᱥᱤ ᱠᱮᱫᱟ, ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱫᱚ ᱡᱷᱟᱡᱽ ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱫᱚᱢᱮ ᱜᱮ᱾ ᱪᱮᱫ ᱞᱮᱠᱟᱧ ᱩᱫᱽᱜᱟᱹᱨ ᱠᱟᱱᱟ, ᱧᱮᱞᱤᱧ ᱯᱮ, ᱫᱚᱢᱮ ᱡᱳᱨᱤᱧ ᱩᱫᱽᱜᱟᱹᱨ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱨ ᱱᱚᱜᱼᱚᱭ ᱧᱮᱞ ᱯᱮ, ᱤᱧᱟᱹᱜ ᱛᱟᱭᱚᱢ ᱨᱮ ᱛᱤᱱᱟᱹᱜ ᱥᱩᱨ ᱨᱮ ᱠᱟᱱᱴᱷᱟᱲ ᱡᱚ ᱠᱟᱱᱟ, ᱟᱹᱰᱤ ᱥᱩᱨ ᱨᱮ, ᱟᱹᱰᱤ ᱥᱩᱨ ᱨᱮ, ᱛᱤ ᱛᱮ ᱛᱤᱭᱳᱜᱚᱜᱼᱟ᱾ ᱠᱤᱱᱛᱩ ᱪᱮᱫᱟᱜ ᱮᱢ ᱡᱚᱴᱮᱫᱟ? ᱵᱟᱝ ᱡᱚᱴᱮᱫ ᱜᱮ ᱵᱷᱟᱜᱮᱭᱟ᱾ ᱞᱟᱹᱭᱟ ᱠᱚ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱡᱤᱱᱤᱥᱮᱢ ᱡᱚᱴᱮᱫᱟ, ᱚᱱᱟ ᱫᱚ ᱵᱟᱝ ᱵᱷᱟᱜᱮ, ᱢᱟᱱᱮ ᱵᱟᱝ ᱵᱮᱞᱮᱜᱼᱟ, ᱚᱱᱮ ᱚᱱᱠᱟ᱾ ᱳᱭ ᱡᱚᱱᱱᱚ ᱵᱟᱝ ᱡᱚᱴᱮᱫ ᱜᱮ ᱵᱷᱟᱜᱮᱭᱟ᱾ ᱡᱚᱢ ᱠᱷᱟᱱ ᱮᱠᱟᱞ ᱛᱤᱭᱳᱜ ᱩᱛᱟᱹᱨ ᱦᱩᱭᱩᱜᱼᱟ, ᱵᱟᱝᱠᱷᱟᱱ ᱫᱚ ᱵᱟᱝ᱾ ᱱᱤᱭᱟᱹ ᱫᱚ ᱞᱟᱦᱟ ᱛᱮᱱᱟᱜ ᱢᱤᱫᱴᱮᱱ ᱵᱷᱤᱰᱤᱭᱳ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱵᱟᱵᱟ ᱧᱮᱞᱮ ᱯᱮ, ᱩᱱᱤ ᱢᱤᱫᱴᱮᱱ ᱟᱡ ᱢᱟᱢᱟᱭ ᱦᱩᱭᱩᱜᱼᱟ, ᱩᱱᱤ ᱩᱞᱮ ᱠᱷᱚᱭᱮ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱮᱢ ᱫᱚᱭ ᱮᱢᱟ ᱫᱮᱭᱟ, ᱠᱤᱱᱛᱩ ᱥᱟᱵ ᱠᱮᱫᱟᱭ ᱵᱟᱵᱟ ᱦᱚᱸ᱾ ᱵᱟᱞᱮ ᱡᱚᱢ ᱦᱚᱪᱚᱣᱟᱭᱟ ᱡᱚᱢ ᱫᱚ, ᱥᱩᱫᱷᱩ ᱜᱮ ᱥᱟᱵ ᱠᱮᱫᱟᱭ᱾ ᱟᱨ ᱚᱱᱟ ᱴᱟᱭᱤᱢ ᱫᱚ ᱵᱟᱭᱨᱮ ᱠᱷᱟᱵᱟᱨ ᱡᱚᱢ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱵᱚᱭᱮᱥ ᱫᱚ ᱟᱹᱣᱨᱤ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱛᱟᱭᱟ᱾ ᱟᱨ ᱱᱩᱠᱤᱱ ᱪᱮᱫ ᱞᱮᱠᱟ ᱠᱤᱱ ᱠᱷᱟᱹᱯᱟᱹᱨᱤᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾